Anyang ege danyu nyodu aringle akkan diobar lo tugung gamle poringe. 17th Sunday of the year A. Pori cho, pori cho si raja ke kitab taking loke. Gibeon gangda ho Solomon ni ayu ho yuma lo Pilo katam sune. Isor bingne, kutto no hugu neke am ngam jiku nang pa. Solomon bingrekne, nga ge Filo ra Isora, no, na ge nyera pak busam David ni rising mingge bu raja be sija mapa. Hebe ma bede, ngo yapa nyaga nge, rige bingge kulo riching rilak ma bu e, hoge sukusi na ge nyera nge, na ge nahar lingnya nam na ge nyi ge goyum pege nam sukusi nyi maglang jak tula, kika jekam kichi nyuma nam e, huku gube. Nage nyerasam chinglak nene haluke jito, hugu aing nage nyiam yerge la rige dube, hugu aing alla karuchige pingko ham chingmu dube. Hebe malo, akinge hugu aing nage hidu maglang nyiam rige yerge nyu tarine. Solomon ge sikangam kunam he Pilo nyi hingpu hingam mune. No sikangam kugam gube, Isor bingne. Hoge sangyung dube no atusu gube kuma. Hebe malo nyette. Hebe malo nage nyemakam taryum mudobe kam kuma. Hebe mabede no atusu gube aljak kabuk bingbuk ching dobe kupa. Sija sukuso suku artak jaksi. Ngo nage kunamam jido. Ngo nam jirine. Rige nene, hapuk chinglar la yaru rule yabu aku, hiye kam hekang aku kulu doge ma, hoge hiye kam nage kokang ho kurimam doge ram. Filo ge gamchere. Pori sing, anyidin pori si Roman tunglung gube Paul ge pui puta luke. Ngulue aljak chingdo, hiye Isoram anya abiudo, hiyam Isore me atusu loda gube goglakpa, huku gube lungkiam al rijido. Me ge hu ge takchi gube maring dinam ham me atuk ho mangru chokune. Hebe rila abung bur lungra malang luke meam abang cho chik rimu dobe. Hoge mangru kunam huku nyi ataham me gukne. Hoge huku guknam ataham pap luke rengpi jikune. Hoge huku rengpi kunam ham me hongto malo hongba tara yuping muji ne. Filoge gamchere. Tugung pui. Matthew ge likhi kube dark tugung pui nge. Jisu bing pane, sargo lapang hatiye, nyoko lo dosibu lakte aing ripane, huglukam nyi aku kapah pasik laila duri pe pane, ho hingpu hingnyar jakbe me ang laila, me atusu ge taseng sangdung, lakte tadung hamla, hoge atu doge nam hugu malangam piuk laila, huku rango ham rene pane. Harak be sargo lapang hatie tasing lakte kore sebu nyi aing ripane, hiye moti kore seker do. Hiye kore seker bulo koi jak kinam hira moti kapah pela angla ikula atusu ge doge nam malangam piukha pela hukuham redone. Harak be sargo lapang hatie bambu sele jal konglak nam aing ripane, hoge lungki dadi ngui ye nachum pane. Jal rumpang gube ngui harpa rinyi nyi ye seriam be seling do. Hoge albu nguiam pua lo legdo, hoge alma buam kongha do. Sanggu sangtam akya ge angrium rikunyi heberi tarine, gumtang tunglunge lingnya laila karuchi malangam dingda loteng luke nahup tarine, hoge buluam halang har amelo kungha lek tarine, huku ho bulue nyiksi nyiklala ihi dakikla nyangdung tarine. Jisu buluam teu pane, suku malang sam nulue teching pare? Eh, hala bulue meam bingrek pane, hoge buluam me bing pane, huku gube scribe akie hie sargo lapang hati ge ajing bu be riku bu he, hekeng namlo atunyi aing be ripane, hie mege arang luke nguya pechum nam niti buam la nuku buam naaling done. Filo ge tugung puinge.